السلام علیکم۔ واجہ، چہ واجہ ڈاکٹر فضل خالق کتاب الس در یک قصے وانی، امیت ءَ شمارا دوست بہ بیت۔ امیت ءَ شمارا دوست بیت۔ قصے نام انت پریانی قصہ۔ گوش داریت، بے زحمت۔ بیت انت یک مردے ءُ یک جنے۔ اے دوئیں جن ءُ مرد سک باز گریب انت، گریب اتنت، سک باز گریب اتنت۔ یک روچے بیت، اے مرد ءُ جن پہ لاپ ءِ حساب ءَ باز بے وس بنت۔ گڑا جنے وتی مرد ءَ را گوشیت، تو مردینے ئے، ہشکا من انت۔ ساری ءَ مئی روچ شر گوزگ ءَ نہ انت۔ نوں اگاں کار مرسیت، ما نوں چہ شد ءُ چہ شد ءَ جنجال بیں۔ تو برو کار ءُ روزگارے درگیج، تنکہ منی ءُ تئی امروز دیمتر ءَ بروت انت۔ گڑا مرد آ را جواب دنت، گوشیت، شر انت، تو چش کن، من ءَ تو مرچی ہپت نان بدئے، من رویں کار ءُ روزگارے کنیں۔ جنین وتی مرد ءَ را ہپت نان پچیت ءُ دنت ءُ مرد اے ہپتیں نانان ءَ زوریت ءُ دیم پہ کار ءِ شوہاز ءَ درکپیت۔ مرد سجہیں روچ ءَ گردیت، بلے مرد ءَ را ہچ کار دست ءَ نہ کپیت۔ روچ ہم نیم ءَ کئیت ءُ اوشتیت۔ روچ ہم نیم ءَ کئیت ءُ اوشتیت۔ مرد ءَ را شد گپت۔ مرد کئیت یک چاہے کرا نندیت۔ وتی نانان در کنت ءُ یک یک ءَ حساب کنان ءُ گوشیت، یکے ءَ وران، دو ءَ وران، سئے ءَ وران، چار ءَ وران، پنچ ءَ وران، شش ءَ وران، ہپت ءَ وران۔ اے مرد وتی نانان ءِ حساب ءَ بیت ءُ بلے چاہ ءِ توک ءَ ہپت پری بنت۔ چاہ ءِ توک ءَ ہپت پری بنت، آہاں اے مرد ءِ ہمے گپان ءَ اشکننت۔ پریان دل جنت، چوش بیت کہ اے مرد مارا ہپتیں پریان بوارت، مارا ہپتیں پریان بوارت۔ پری حیران ءُ پریشان بنت کہ چونیں مردمے کہ گوشگ ءَ انت، یکے وران، دو ءَ وران، سئے ءَ وران، چار ءَ وران، پنچ ءَ وران، شش ءَ وران، ہپت ءَ وران۔ آ وت ماں وت ءَ سلاہ ءُ شور بنت کہ ما وَ اے مرد ءَ را ہچ نہ کتگ، نزاناں چیا مئی ورگ ءَ تیار انت۔ اے وڑ ءَ پریانی مستر ڈن ءَ در کئیت ءُ مرد ءَ چاریت، اے مردین۔ گڑا پری جست کنت، تو مارا چیا ورگ لوٹ ئے؟ ہاں؟ مرد گوشیت، من نزانتگ شما ہپت پری اے چاہ ءِ تہا ات۔ من گوشتگ، بلکہ شما سک باز ات۔ من شمارا وراں، من سک گژنگاں۔ پری گوشیت، تو مارا چیا ورئے؟ مرد گوشیت، من شمارا مہ وراں، منی شد نہ روت۔ من شمارا مہ وراں، منی شد نہ روت، گار نہ بیت۔ اے گپ کہ آ اشکننت، گڑا دراہیں پری درکاینت ڈنا و گوشنت، تو مارا مہ ور، تو ہرچی لوٹے ما ترا دئیں، بلے خدائے نام ءَ مارا مہ ور۔ مرد گوشیت، شر انت، شما من ءَ چے دئیت؟ اے ہپتیں گوشنت، ما ترا یک انچیں چیزے دئیں، تو ہر چیز بلوٹے، آ ترا را رسیت انت۔ مرد ءَ چارت کہ اے و شریں سوادے، پدا مفتیں، اے و شریں سوادے، پدا مفتیں، من ہرچی بلوٹاں، آ من رسیت۔ مرد ءَ گوشیت، گڑا شر انت، شما من ءَ اے چیز ءَ دے، بلے گڑا اے چی چیزے؟ بلے گڑا اے چی چیزے؟ گڑا اے چی چیزے؟ پری ءَ پسوی دات، گوشتی، ما ترا یک دیگے دیاں، تو ایشی ءَ پچ کن ءُ ہرچی بلوٹے ترا رسیت انت۔ گڑا مرد ءَ گوشت، شر انت، من شمئے اے دیگ ءَ زوراں، گڑا چونی کناں کہ منی ہر لوٹ پورا بیت؟ منی ہر لوٹ پورا بیت انت۔ گڑا پری ءَ گوشت، تو بس اے دیگ ءِ دپ ءَ پچ کن ءُ ہرچی تو لوٹے ترا رسیت۔ مرد ءَ چہ پریاں دیگ ءَ زرت ءُ آہان ءَ اجازت کت ءُ گل ءُ شاداں گوں ہمے دیگ ءَ روان بوت۔ مرد ءَ را گرم ءَ گپت۔ مرد ءَ را گرم ءَ گپت ءُ گور آئی ءَ دیمتر ءَ روگ ءَ نہ بوت۔ گپت ءُ گور آئی ءَ دیمتر ءَ روگ ءَ نہ بوت۔ گڑا مرد کمے گرم سرد کنگ ءَ دیم ءَ زاہریں لوگے ءَ روت کہ اے بلک ءِ لوگے بیت۔ وہدے کہ مرد بلک ءِ لوگ ءَ سر بیت، گڑا بلک آئی را وش آتک ءُ برآمد کنت ءُ جستی کنت، نماسگ، مرچی ترا یک دیگے گوں، اے چونیں چیزے، چونیں دیگے؟ گڑا مرد آئی را جواب دنت، بلک، اے دیگ من ءَ پریاں داتگ۔ بلک جست کنت، اے چونیں پری بوتگ انت؟ مرد گوشیت، من ہمدا یک چاہے کرا نشتگاں۔ من گوشت کہ یکے وراں، دو وراں، سئے وراں، چار وراں، پنچ وراں، شش وراں، ہپت وراں۔ من ءَ وتی نانان گون اتنت ءُ وتی نانانی حساب ءَ گوشگ ءَ اتاں۔ گڑا اے ہپتیں پریاں ڈن ءَ دراتکنت ءُ آیانی دل ءَ من زناں پہ ہمایانی ورگ ءَ گوشگ ءَ آں۔ آہاں گوشتگ کہ مارا مہ ور، من ءَ اے دیگ اش داتگ کہ ایشی ءِ تہا مرچی ہرچی بلوٹے ترا رسیت۔ مرد ءَ چہ کہ باز دم برتگ ات ءُ ژند ات، بلک ءَ ہم چارت کہ دیگ شریں، گڑا بلک آئی را گوشت، بابی، تو نوں آرام کن ءُ دم برتگ ئے۔ مرد وتی سر ءَ ایر کنت ءُ واب کپیت۔ بلک اے دیگ ءَ زوریت چیر دنت۔ بلک اے دیگ ءَ زوریت چیر دنت، آئی جاگہ ءَ دگہ ہمرنگیں دیگے ایر کنت۔ مرد چہ واب ءَ پاد کیت، گڑا ہمے دیگ ءَ زوریت ءُ دیم پہ وتی لوگ ءَ روت۔ وہدے کہ مرد وتی لوگ ءَ سر بیت، گڑا جنی چاریت کہ مرچی منی مرد ءَ یک دیگے گوں۔ آ ہم حیران بیت۔ گڑا جستی کنت، اے چونیں دیگے؟ مرد ءَ جواب دات، اے دیگ من ءَ پریاں داتگ۔ آ وتی تمامی کسہ ءَ گوں کسہ ءِ نان ءِ ورگ ءَ حساب ءَ کنگ ءَ گوشیت کہ پریانی دل ءَ من پریان ءِ ورگ ءَ دلمانگ بوتگاں۔ آہاں گوشتگ، مار مہ ور، ما ترا انچیں چیزے دیں، تو ہرچی بلوٹے ترا رسیت۔ گڑا من ہمے دیگ اش داتگ منا۔ نوں گڑا من ءَ کار ضرورت نہ انت۔ من اے دیگ ءِ دپ ءَ پچ کناں، ہرچی کہ من لوٹاں، من ءَ رسیت۔ مرد ءُ جن دوئیں گل بیت انت۔ شام ءِ وہد نزیک ات۔ مرد ءُ جن شام کت، گڑا آہاں دیگ ءِ چکاسگ ءِ پیسلہ کت۔ دیگ اش وتی دیما کت ءُ دپ اش پچ کت ءُ ایشاں ہر چیز لوٹت، ایشاں نہ رست۔ اے بلے نہ زانگ ءَ اتنت کہ اے پریانی دیگ نہ انت۔ مرد ءُ جن حیران ءُ ہبکہ اتنت کہ چونیں دیگے کہ ہرچی ما لوٹیں، مئی لوٹان ہچ وڑ ءَ پورہ کرت نہ کنت۔ گڑا جنین وتی مرد ءَ را دروگ بند کنت۔ مرد ءَ گوشیت، من چے زاناں؟ من ءَ پریاں ہمے وڑ ءَ گوشتگ۔ اے دگہ سوب بیت، گڑا مرد پدا وتی زال ءَ گوشیت، تو من ءَ ہپت نان بدے، من مرچی کار ءِ واستہ گیشتر تگ ءُ تاچ کناں۔ جن پدا پہ آئی ہپت نان پچیت ءُ ہپت نان پچیت ءُ آر دنت۔ مرد چہ وتی لوگ ءَ در کیت انت پہ کار ءِ شوہاز ءَ۔ مرد ہما وڑ ءَ ادا ءُ اودا باز تگ ءُ تاچ کنت، بلے آئی ءَ کار نہ رسیت۔ پد سری ہما چاہ ءَ کپیت کہ ساری ءِ روچ ءَ اتکگ ات ءُ ہما وڑ ءَ گوشیت، یکے وران، دو وران، سئے وران، چار وران، پنچ وران، شش وران، ہپت وران۔ پری وہدے کہ اے گپ ءَ اشکننت، ہنچو ڈن ءَ در کاینت ءُ مرد ءَ گوشنت، ترا ما یک انچیں شریں دیگے دات، تو ہنگت مئی سرا چہ نہ کپئے، مارا ورئے، اے چونیں وڑے ترا گون انت؟ گڑا مرد جواب دنت، گوشیت، اے چونیں دیگے شما داتگ منا؟ شما گوشتگ کہ ایشی دپ ءَ پچ کنئے، ہرچی تو بلوٹئے ترا رسیت۔ تئی لوٹ پورا بنت۔ گڑا منا ایشی دپ ءَ پچ کتگ ءُ گوشتگ، من لوٹ پورا نہ بوتگ انت۔ گڑا پری آئی را گوشنت، شر انت، ما ترا دگہ چیزے دیں۔ مرد گوشی، شر انت، گڑا آ چی چیزے؟ پری گوشن، آ چیز ڈلو کمب یا مشکئے، ترا اے ڈلو دیں، ڈلو تہا ہرچی بلوٹئے ترا رسیت۔ پری گوشیت، آ چیز ڈلو کمب یا مشکئے، ترا اے ڈلو دیں، ڈلو تہا ہرچی تو لوٹئے ترا رسیت۔ پری ڈلو ءَ مرد ءَ را دنت، آ ہمیشی زوریت ءُ وتی راہ گپت روت۔ وہدے کہ پری چاہ ءَ پترنت، ہما وڑے مرد ءَ را پدا گرم گپت ءُ سری پدا ہما بلک ءِ لوگ ءَ کپیت۔ بلک چاریت مرچی ایشی ءَ را دگہ چیزے گون انت۔ پدا جستی کنت، بابی، اے چونیں ڈلوے مرچی ترا گون انت؟ مرد بلک ءَ جواب دنت، بلک، اے من پدا ہما پریاں داتگ ءُ گوشتگش، تو اے ڈلو ءِ تہا ہرچی بلوٹئے ترا رسیت انت۔ بلک چاریت، اے ہم شریں چیزے۔ مرد ءَ را گوشیت، بابی تو دم برتگ، کمے آرام کن۔ مرد وپسیت ءُ ژندی ءِ دمان ءَ واب کپیت۔ بلک اے ڈلو ءَ زوریت ءُ جاہے چیر دنت ءُ ہمیشی ءِ ہمرنگ دگہ ڈلوے آئی ءِ جاگہ ءَ ایر کنت۔ وہدے مرد چہ واب ءَ پاد کیت، گڑا وتی ہمے ڈلو ءَ زوریت، بزاں بدل بوتگیں ڈلو ءَ زوریت ءُ روت دیم پہ لوگ ءَ۔ جنین پدا ہمے جست ءَ کنت، اے چونیں ڈلوے ترا گون انت؟ مرد جواب دنت، اے ڈلو ہما پریاں داتگ ءُ ہمے وڑ ءَ منش گوشتگش، تو ہرچی بلوٹئے ترا رسیت۔ جنین گوشیت، چو مہ بیت کہ اے ہما دیگ ءِ وڑ ءَ بہ بیت۔ مرد گوشیت، من نزاناں، من ءَ پریاں داتگ ءُ پریاں ہنچو گوشتہ۔ جنین گوشیت، شریں، باریں مرچی شام ایشی ءَ چاریں، اے باریں چون کنت۔ وہدے کہ شام نزیک بیت، گڑا مرد ڈلو ءِ دپ ءَ پچ کنت ءُ ہرچی کہ ایشان لوٹ انت، ایشان نہ رسیت۔ گڑا دوئیں مرد ءُ جن حیران بوتنت۔ مرد ءَ را جنین ءَ گوشت، ترا زیکیں دروگ بس نہ اتنت، تو مرچی دگہ یک دروگے بست؟ مرد ءَ گوشت، من دروگ بندگ ءَ نہ آں، گڑا اے ہپتیں پری دروگ بندگ ءَ انت؟ جنین ءَ گوشت، گڑا تو برو پریان ءَ جست کن ءُ بگوش، ایشی چونیں ڈلوے شما من داتگ، ہرچی من لوٹاں، پچ اش پورا نہ کنت۔ گڑا مرد گوشی، شر انت، من رواں، من رواں۔ تا ہمدے ونتہ، آ دگہ قسمتی پد وانیں۔ انشاءاللہ اشی قسمت اولی انت، آ دگہ قسمتی پد وانیں۔ السلام علیکم۔ پدا آ دگہ قسمتی وجہ، دومی قسمتی۔ بلک چاریت، اے ہم شریں چیزے، مرد ءَ را گوشیت، بابی تو دم برتگ، کمے آرام بکن۔ بابی چونیں ڈلوے؟ ہاں، ایشی۔ گڑا مرد گوشی، شریں، من رواں۔ مرد گوشی، شریں، من رواں۔ تام دے ونتگ۔ مرد وتی لوگا چہ در کیت، دیم پہ پریانی نیمگا۔ وہدے کہ مرد پریانی کرا رسیت سر بیت، ہنچ گوشگ لگیت، یکے وران، دو وران، سے وران، چار وران، پنچ وران، شش وران، ہپت وران۔ گڑا پری اے مرد گپان اشکننت و ڈنا درکاینت۔ گندنت اے و ہما مرد انت کہ مرچی پدا می ورگے دمبا انت۔ گڑا پری گوشنت، اے چونیں مصیبت ترا گون انت؟ گڑا مرد جواب دنت، اے چونیں دلوے شما من داتگ؟ ہرچی من لوٹاں، من ہچ نہ رسیت۔ گڑا پری ہم حیران بنت کہ اے مردارا ما یک دیگے داتگ، انچو گوشیت، نوں دلویں داتگ ہم انچو گوشگا انت۔ اے چونیں مردے، مردے لوٹاں پورا کنگ نہ بنت۔ پری گوشنت، نوں ما ترا دو چیز دیں، یک لٹے، یک چلے، یک لٹے و یک چلے۔ تو مئی دوئیں چیزان بزور برو، چمی سر بکپ۔ مرد ء جواب دات، شر انت، من شمی دوئیں چیزان زوران و رواں۔ اگہ شما اے دوئیں چیزان مئی لوٹ پورا نہ کتنت، من پد کایاں۔ پریان جواب دات، گوشتش، شر انت، اگہ ایشان چہ تئی لوٹ پورا نہ بوتنت، تو بیا، ما روئیں پہ تو پٹانش۔ مرد ء گوشت، شر، من کایاں۔ گڑا مرد ء وتی راہ ء گپت، شت۔ ہما راہ کہ ہر روچ شتگ ات، مروچی چمودا شت و دانکہ آئی سر پدا ہما بلوک ءِ لوگ ءَ کپت۔ بلوک چارت، مرد ءَ را دگہ دو چیز گون انت، یک لٹے و یک چلے۔ بلوک مرد ءَ را گوشیت، بابی تو دم برتہ، دوریں پندے جتگ، کمو آرام کن۔ مرد وپسیت و واب کپیت۔ بلوک اے دوئیں چیزان بارت و ایشانی جاگہ دگہ ہمرنگیں دو چیز ایر کنت۔ وہدے کہ مرد واب ءَ پاد کیت، بلوک ءِ بد نیتیں چیزان ءَ زوریت و بدلینتگیں چیزان ءَ زوریت و دیم پہ لوگ ءَ روت۔ وہدے کہ مرد وتی لوگ ءَ سر بیت، گڑ جنین جست کنتی، اے لٹ و اے چلہ چونیں چیزیں تر گون انت؟ مرد ءَ جواب دات، اے پدا ہما پریان داتگ انت۔ جنین گوشیت، ترا پریان چی گوشتگ؟ مرد گوشی، من پریان چو گوشتگ کہ چلہ بشود و لٹ چکریں۔ چلہ بشود و لٹ بچکریں۔ گڑا ہرچی کہ تو لوٹے ترا رسیت۔ منا پریان ہنچو گوشتگ۔ پدا منا چو ہم گوشتگ، اگہ اے لٹ و چلہ تئی لوٹان پورا نہ کتنت، گڑا بیا مئی کرا۔ وہدے کہ شام نزیک بوت، گڑا جنین وتی مرد ءَ را گوشت، تو بیا باریں ایشان چکاسیں۔ باریں چون کننت لٹ چلہ ءَ۔ گڑا مرد اول چلہ ءَ را گوں آپ شست شو دنت، لٹ ءَ را چکرینیت۔ ادا ہم ایشان ءِ لوٹ پورا نہ بوتنت۔ ہمے کار ءَ آہاں دو سے براں کتنت، سے بہ چار بر کتنت، بلے ہچ پہ ہچ۔ دومی سہب بوت، اے مرد پدا ہما چاہ ءِ دپ ءَ شت۔ اے وڑ ءَ گوشگ ءَ لگت، یکے وران، یکے نہ، دو نہ، سے نہ، چار نہ، پنچ نہ، شش نہ، مرچی ہپتینان وراں۔ اے اشکنگ ءَ گوں دراہیں پریان ڈن ءَ در آتکاں۔ گڑا مرد ءَ گوشت، شما اے داتگیں چیزاں منی ہچ درد نہ وارت۔ شمئی اے داتگیں چیزاں منی ہچ دردش نہ وارت۔ مرچی من شمارا ہچ وڑا یلہ نہ کناں۔ مرچی من شمارا یلہ نہ کناں۔ گڑا پریان گوشنت، تو مارا مہ ور، ہرچی کہ مئی داتگیں چیز انت، تو برو ہمیشان بیار، ما اش چاریں، چاریں مئیگ انت یا ناں؟ مرد ءَ پسو دات، ہو شر انت۔ مرد روت، من رواں کارانش۔ مرد پدا شو وتی لوگ ءَ سرجمیں چیزان ءَ زوریت و دیم پہ پریانی نیمگ ءَ شت۔ وہدے کہ مرد پریانی کرا سر بیت، پریان توار کنت، گڑا دراہیں پریان ڈن ءَ در کاینت۔ مرد ہما چیزان ءَ آہانی دست ءَ دنت و گوشیت، ایش انت شمئی چیزاں، ایش انت۔ انچو اے ہپتیں پریاں اے چیزاں چارت انت و گوشتش، اے مئی داتگیں چیز نہ انت۔ آ کہ ما ترا داتگ انت، آ اے نہ انت۔ پری مرد ءَ را جست کنت، چہ ما کہ تو چیز زرتگ انت، بزاں چہ مئی کرا تو شتگ ئے، گڑا تو دگہ کجا کجا شتگ ئے؟ تو تچک ءَ وتی لوگ ءَ شتگ ئے یا دگہ یک نیمگے ہم شتگ ئے؟ مرد ءَ جواب دات، اولی رند ءَ کہ شما من ءَ دیگ داتگ انت، من تچک ءَ وتی لوگ ءَ نہ شتگ آں۔ من ءَ گرم گپتگ، من نزیک یک بلوکے ہست انت، من ہمائی لوگ ءَ شتگ آں۔ وتی گرم و سرد کنگ ءَ من ءَ بلوک اے جست ہم کتگ، اے چونیں چیز انت ترا گون انت؟ من مدام گوشتگ کہ بلوک، اے چیزان من پریان داتگ، چیزان من پریان داتگ، پریان داتگ۔ پدا من وتی گرم سرد کرتگ و دیم پہ وتی لوگ ءَ شتگاں۔ ہمے پیما مرد وتی درائیں گپان سرجم جنت۔ نوں ہپتیں پری وت مہ وتا شور سلاہ کننت۔ مرد ءَ گوشنت، ہر چیز کہ ما ترا داتگ انت، اے و آ نہ انت۔ ہر چیز کہ ما چہ ما شتگ، آ تئی لوگ ءَ نہ رستگ، بلوک ءِ کرا انت۔ مرد نہ منیت، بلوک خدائی گریبے، چشیں مردمے نئے کہ منی چیزانا بزوریت۔ گڑا پری گوشنت، مرد، ما گوں تو شرط بندیں کہ اے درائیں چیزاں بلوک ءِ کرا انت۔ گڑا مرد گوشی، اگہ اے چیزاں بلوک ءِ کرا نہ بوتنت، گڑا من شمارا درستان وراں۔ پری گوشاں، شر انت، بلے تو مارا ہمے بلوک ءِ لوگ ءَ ببر، ما ترا درائیں چیزاں پیش داریں۔ مرد گوشیت، بیایت، رویں۔ گڑا اے ہپتیں پریاں گوں مرد ءِ ہمراہی ءَ تچک ءَ رونت بلوک ءِ لوگ ءَ۔ وہدے کہ اے اود ءَ سر بنت، گڑا بلوک چاریت چہ مرد ءَ را مرچی ہپت پری گون انت، اتکگ۔ مرد دوان یا بلوک ءَ را جست کنت، تو منی یک دیگے، دومی دروے، سیمی چلو لٹے، چارمی لٹے، کجا دزتگ و برتگ و ایر کتگ؟ بلوک ادا نہ منیت کہ آئی ءَ پریانی داتگیں چیزاں برتگ انت و ہما چیز کہ اے مرد ءَ را پریان داتگ انت، ہمے چیز پریان گون بنت، بلے بلوک دل جنت کہ پریان داتگیں چیز و آئی کرا انت۔ آئی ہمے رنگیں چیز ءِ بدل ءَ ایر کتگ۔ پری بلوک ءَ گوشنت، شاباش، برو مئی داتگیں چیزان بیار۔ بلے بلوک نہ منیت۔ انچوش اے ہپتیں پری بلوک ءِ لوگ ءَ سر تا پاداں، اے پرتک آ پرتک شری ءَ پٹنت و چارنتی۔ آ یک ہونڈ ءِ تہا وتی ہمے چیزان درگیجنت کہ بلوک کنڈ کتگ و چیر داتگ انت۔ پری چیزان در کننت چہ کنڈ ءَ، مرد ءِ دیما کارنت، ایر کننت۔ مرد حیران حیران چاریت کہ ہو، اے چیز بلوک ءَ برتگ انت۔ گڑا مرد چمداں ہپتیں پریان ءَ آزات کنت، گوشیت، شما شر انت، من چم پچ کتن، شما شر انت، من چم پچ کتنت و چم پچ کتنت و کتن، من شمی منتواراں۔ گڑا پری رونت و چاہ ءِ تہا، رندتر ءَ اے بلوک ءَ را شریں ردے لٹے کشیت و دیم پہ وتی لوگ ءَ روت۔ وہدے کہ مرد لوگ ءَ سر بیت، انچو جنین جست کنت، بہ باریں تو چون بوت ئے؟ پریانی کرا شت ئے؟ مرد جواب داں، ہو، من شتاں اے پریانی کرا، آہاں منی جیڑہ ءَ گیشینت و ہمے چاریں چیز کہ منا پریان داتگ انت، منی آورتگیں آہانی داتگیں نہ بوتگ انت۔ آ چیزان ءَ بلوک دزتگ انت۔ من انو پچ گپتگ انت۔ گڑا مرد و جن چاریں چیزان چکاسنت۔ آ ہرچی لوٹنت پورا بنت، آہان ءَ رسیت۔ اے پیما مرد و جن چہ گل و بال شادی ڈانس اش کرت۔ منتواراں واجہ، باز باز۔ عبدالغفور دہواری خاص، کون ملنگ۔